ሃይማኖተ አበው ዘኤጲፋንዮስ ምዕራፍ 6። በአይ መካን ይትረከብ ዘኢዘከረ መጽሐፍ ትንሣኤ። ቅድመ ዘከረ ደመ አቤል ጻድቅ እምድኅረ ሞቱ። ወዓዲ ይቤ መጽሐፍ አፍለሶ ለሄኖክ ወኢተረክበ ወኢርእየ ሞተ እስመ እግዚአብሔር ዐቀቦ። ወኖኅ ገብረ ታቦተ በትእዛዘ እግዚአብሔር ወገብረ ዳግመ ልደተ ለሰብአ ቤቱ። ወአብርሃምኒ ረስአ ወሞተ ሥጋሁ ወረከበ ወልደ ወወሀበ እግዚአብሔር ተስፋ እምክልኤቱ ምውታን። እስመ ማኅፀና ለሳራ ኮነ ምውተ ወነቅዕሂ ዘየብሰ ረከበ ኃይለ ዳግመ ከመ ያውፅእ ዘርአ ወፀንሰት አረጊት ከመ ወለት ውርዝውት። ይስሐቅ ተውህበ ለአቡሁ እምነ ሞት ለሕይወት እስመ እምጻማ ክልኤቱ ምውታን ወሀቦ እግዚአብሔር ወልደ ለአቡሁ እንዘ ሕያው ውእቱ ወሰከበ በተስፋ። ያዕቆብ ዐወቀ ግብረ ወኢኀደገ አዕጽምቲሁ አላ ጽሕቀ ሎቱ በእንተ ተስፋሁ ዳግማይ ከመ ውእቱ ኢይማስን አላ የሐዩ ዳግመ ወአዘዘ ይንሥእዎ ወያዕርግዎ እምግብፅ። ወዮሴፍሂ ኢያስተተ ዘንተ በሀኬት አላ አዘዞሙ እንዘ ይብል ንሥኡ አዕጽምትየ ወአዕርግዎ ምስሌክሙ አመ ሐውጾ ይሔውጸክሙ እግዚአብሔር። እመሰ አልቦ ተስፋ ትንሣኤ ለአዕጽምት ምንትኑ ዘከመ ጻሕቆሙ እምእሉ ጻድቃን ከመ ያማሕፅኑ በእንተ አዕጽምት ሙሱናን። ቀዳሜ ነገር ዘኮነ ኀበ ሙሴ ነቢይ ምእመኑ ለእግዚአብሔር ይቤሎ እግዚአብሔር አነ ውእቱ አምላከ አብርሃም ይስሐቅ ወያዕቆብ። እሉ እለ ሰከቡ ውስተ ዓለም ወበኀቤሁሰ ሕያዋን እሙንቱ። ወአሐዱ መንፈስ ውእቱ ዘተናገረ በኦሪት ወበወንጌል እስመ ለዝኒ ዓዲ ዘከሮ መድኃኒነ ለሰዱቃውያን እለ ይብሉ አልቦ ትንሣኤ ምውታን ወዘተናገረ በነቢያት ለሊሁ ዘይትናገር በዝየ። ወዓዲ ምህረነ በዝንቱ በትረ አሮን እንተ የብሰት እምብዙኅ ዓመታት ወሶበ ተወድየት ውስተ ደብተራ ስምዕ እምቀዳሚ ሰዓተ ሌሊት እስከ ጽባሕ ሰረጸት ወጸገየት ወፈረየት። ወዕውቅ ዝ ነገር በኀበ ኩሉ እስመ ዕፅ ልምሉም ይነብር ዓመተ ፍጹመ ዘውእቱ 12 አውራኅ እንዘ ይትለአክዎ ወይሰቅይዎ ወያስተማውቆ ፀሐይ በመዓልት ወጠልሂ ያሰርጾ በሌሊት እስከ ይፈሪ። ወዛቲሰ በትር ይብስት በአሐቲ ሌሊት ወአሕመልመለት ወአስረጸት ቆጽለ ወአፍረየት ከርካዐ ፍጹመ። ወካዕበ ከሰተ እግዚአብሔር ምሳሌ ትንሣኤ እንተ ትከውን እምኀቤሁ በፀኒሶታ ለኤልሳቤጥ ዘከመ ምርሃተ ሕግ ዘከሰቶ እግዚእ። ወቀዳሚሰ ውእቱ ዘርእ ዘከመ ሥርዓት ወእግዚአብሔርሰ ረሰየ ማኅፀነ ዘሞተ እምብዙኅ አዝማን ይለድ ወያውፅእ ዘርአ ዘፈጸመ ቦቱ ፅንሰ ወይለድ እምድኅረ ተፍጻሜተ 9 አውራኅ። አኮ ዘከመዝ ግብር ዘይከውን በትንሣኤ አላ በጊዜ ይትነፋኅ ቀርን ይትነሥኡ ምውታን ዘከመ አርአየ እግዚአብሔር አምሳለ በበትር እንተ አፍረየት ከርካዐ በውስተ ደብተራ። ወዕፀው ዘይትበላዕ ፍሬሆሙ ኢይሰዊ ፍሬሆሙ ዘእንበለ በ12 አውራኅ ዘከመ ይትፈጸም ጻዕጻዕ በውስተ ማኅፀን ወይትጋባእ በብዙኅ አዝማን። ወበትንሣኤሰ በአሐቲ ሰዓት ይትፌጸም ወይትነሣእ። ነአምር እንከ ኃይለ እግዚአብሔር ዘኢይክል መኑ ይትቃወም ፈቃዶ። ወእለሰ ኢየአምኑ ይስምዑ እንከ ነገሮ ለሙሴ አመ ይቤሎ እግዚአብሔር ምንት ዝ ዘውስተ እዴከ ወይቤ በትርየ ይእቲ። እስመ ኮነት በትር ይብስት ይእቲ ወለዛቲ በትር ይብስት ገብረ ላቲ እግዚአብሔር ነፍሰ ወአኮ ነፍስ ባሕቲታ አላ ኮነት ካልአ እምፍጥረታት ወኮነ ላቲ ካልእ አርአያ ውስተ ህላዌሃ ወአኮ ምትሐት እስመ ግብረ እግዚአብሔር ጽድቅ ወአኮ ምትሐት አላ ርቱዕ ውእቱ በኩሉ። ናሁ ዘበአማን አስመረ ልበነ ሙሴ ነቢይ እስመ ሶበ አእመረ ከመ ይእቲ አርዌ ምድር እሙነ ወአኮ ምትሐት ጎየ እምቅድሜሃ። ወከመ ኢይትዐቀፍ በዝንቱ ወከመ ኢይትዐቀፉ በዝንቱ መፍቀርያነ ተቃውሞ ወኢይበሉ እስመ እግዚአብሔር ከሰተ ሎቱ ካልአ ሥጋ ዘከመ ፈቀደ ያእምሩ መቅድመ ኩሉ እስመ እግዚአብሔር ኢአዘዘ መኑሂ እምነፍሳት ይንሣእ ሥጋ ህየንተ ሥጋ ዘፈጠረ ሎቱ እምትካት። ወሥጋሁኒ ለበትር ዘገብሮ ከይሴ ረሰዮ አምሳለ ትንሣኤ ሙታን። ወኢረሰዮ እግዚአብሔር ለውእቱ ከይሲ ለኵነኔ ወኢፈቀደ ይኰንኖ ለከይሲ ህየንተ በትር አላ ረሰየ ትእምርተ ትንሣኤ በበትር። ወከሠተ እግዚአብሔር ኃይሎ ከመ ኢይትረከብ በውስተ ሰብእ ኢአማኒ እስመ ከሃሊ ውእቱ በኵሉ ግብር። ወገብረ ዘንተ እሙነ ወኢያንሥአ ክፍለ እምነ በትር አላ አንሥአ ኵለንታሁ ዘከመ ፈቀደ። እስመ ገብረ አምሳላተ እሎንተ ዘከመዝ ከመ ይኩን ለሙታን ተስፋ ሕይወት ዘለዓለም ከመ እለ ውስተ መቃብር ይትነሥኡ። እጼውዖ ሊተ ይኩነኒ ስምዐ ለምእመን ሊቀ ነቢያት ሙሴ። እስመ ሶበ አበሰ ሮቤል ረገሞ አቡሁ ያዕቆብ አበ አበው ቅዱሳን እንዘ ይብል ሮቤል ወልድየ በኵርየ እኩየ ኮነ ወአግዘፈ ክሳዶ ዕፁባተ ገብረ ቈረ ከመ ማይ እስመ ዐርገ ዲበ ምስካበ አቡከ። እስመ ዐረገ ዲበ ምስካበ አቡከ ወአርኰስካ ለይእቲ ምስካብ እንተ ዲቤሃ ዐረገ። ይቤሎ ቈረ ከመ ማይ በምግባረ ኃጢአት ወኢይገብእ ይሙቅ እንከ በምግባረ ጽድቅ። ወወፅአ ዝንቱ ነገር ከመ አቡሁ ፈትሐ ላዕሌሁ ፍትሐ ሞት ሶበ አበሰ። ወናሁ ከሠተ ለከ ሙሴ ምስሌሁ ሶበ ፈቀደ ይባርክ 12 ነገደ እስራኤል አእሚሮ ከመ ውእቱ ሌዋዊ ካህን ወበእደ ካህናት ይትኀደግ ኃጢአት ይቤ አኀሥሦ ለሮቤል ይሕየወኒ ወኢይሙተኒ። እፎኑ የሐዩ እንከ እምድኅረ ሞተ በ203 ዓመት? ወዳእሙ አእሚሮ ከመ ይከውን ትንሣኤ ለኵሉ ወይረክቡ ዳግመ ሞተ ኃጥኣን ዘውእቱ ኀፍረት በዕለተ ኵነኔ ፈቀደ ይፍትሖ እምኵነኔ እንተ ትከውን ድኅረ። ይቤ አኀሥሦ ለሮቤል ይሕየወኒ ወኢይሙተኒ በእንተ ትንሣኤ። ወዝንቱ ያጤይቅ ከመ ውእቱ የሐዩ ወኢይመውት። ይብል ዘንተ ከመ ኢይርከቦ ሞት ዳግመ በውስተ ደይን በኀፍረት ወኵነኔ ዘለዓለም። ሶበሰ ኢኮነ ዝንቱ ጻህቁ እምይቤ ይሕየወኒ ሮቤል ወኢይሙተኒ አላ በእንተ ጻህቁ ይነግረነ በምሳሌ በዘሀሎ ይኩን ሮቤል ይኩን ይቤ ሮቤል ይሕየወኒ ወኢይሙተኒ። መኑ ይክል ያስተጋብእ ኵሎ ስምዐ በእንተ ተስፋነ ወአስተርእዮተ ትንሣኤ እንተ ትከውን እሙነ? ወለእመኒ ይቤሉ እሉ መፍቀርያነ ተውዳሰ ከንቱ ተቃዋምያን በከንቱ መንፈቆሙ እምውታን ይትነሥኡ ወመንፈቆሙ ኢይትነሥኡ አው እለ ይብሉ ቦ ዘይትነሣእ ክፍል እምሥጋሆሙ ወቦ ዘይትነሥኡ ፍጹማነ ናወሥኦሙ እንዘ ንብል ዝንቱ አድልዎ ኢይደሉ በእግዚአብሔር ሐሰ ሎቱ ለእግዚአብሔር ይግበር ዘንተ። ወይእዜኒ ንኅሥሥ በውስተ መጻሕፍት ለእመ ቅዱሳን ዘአንሥኡ ምውታነ እመ ኢያንሥኡ ኵሎ ሥጋሆሙ። ኤልያስ ሶበ አንሥአ ወልደ መበለት በሰራጵታ ተንሥአ ኵለንታሁ ወኢተኀድገ ምንትኒ እምአባሉ። ወዘሂ ተገድፈ በአዕጽምተ ኤልሳዕ ነቢይ ተንሥአ ኵለንታሁ ወኢተኀድገ ምንትኒ እምአባሉ። ወለአልዓዛር ዘአንሥኦ እግዚእነ ኢተኀድገ እምአባሉ ምንትኒ ውስተ መቃብር አላ ተንሥአ ኵለንታሁ ምስለ አልባሲሁ ወኵሉ መግነዝ ዘተገንዘ ቦቱ። ወንሕነሰ ኢንፈቅድ አልባሰ በትንሣኤ ወበከመ አዳም ኢኮነ ይፈቅድ አልባሰ እምቅድመ ይአብስ። ወለዘአሐዱ ለእሙ ወልደ መበለት በናይን አንሥአ ኵለንታሁ ወለወልደ ሐቤ ምእት ወለወለተ ኢያኤሮስ ሊቀ ምኵራብ አንሥአ ኵለንታሆሙ። ወንኅድግ እምኔነ ዘንተ ሕሊና ከንቶ ዘይሔልይዎ እሙንቱ ከመዝ እስመ ውእቱ ያነሥእ ክፍለ ወያተርፍ ክፍለ። ወንነጽር ዘንቡር ለነ እምዘኮነ ወኮነ አረቦነ ተስፋ። ሄኖክ ፈለሰ ኵለንታሁ ወኢርእየ ሞተ እስከ ዛቲ ዕለት ወኤልያስሂ ተለዓለ ኵሉ ሥጋሁ ወኢርእየ ሞተ እስከ ይእዜ ከመ በክልኤቱ ሥጋ ሕያዋን ይጽናዕ ኀቤነ ትንሣኤ ፍጹመ። ወኢይኩን መኑሂ እምኔነ ንፉቀ ልብ። ናሁ አንበረ ለነ ክልኤተ አምሳላተ እምነ ቀደምት ለትንሣኤነ። ሄኖክ ኢግዙር ውእቱ ወኢከልኦ ቍልፈቱ ወሀሎ ሥጋሁ ሕያወ። ወኤልያስ ግዙር ውእቱ ወኢየሐሊ መኑሂ ከመ ቦ ዘይትነሣእ እምውታን ወቦ ዘኢይትነሣእ አላ ለኵሉ ውእቱ። ኤልያስ ድንግል ወኅሩይ ከመ ይሰብክ በድንግልና በዓለመ ሕይወት ዐርገ ምስለ ሥጋሁ ወከመ ኢየሐልዩ ሰብእ ከመ ትንሣኤ ይከውን በድንግልና ባሕቲቱ እስመ ኅሩይ ውእቱ ወቦቱ ይትነሣእ ሥጋሁ ናሁ ሥጋ ሄኖክ። ዘአውሰበ ወወለደ ውሉደ ወእሉ ክልኤቱ ሀለዉ ሕያዋነ በነፍስ ወሥጋ በእንተ ተስፋ ትንሣኤ። ወዓዲ ከመ ኢይትዐቀፍ መኑሂ አውረደ ብዙኃነ ውስተ ገሃነም ሕያዋነ ምስለ ሥጋሆሙ። ከሠተት ምድር አፉሃ ወውኅጠቶሙ ለቆሬ ወለዳታን ወለአቤሮን ወወረዱ ውስተ ገሃነም በነፍሶሙ ወበሥጋሆሙ ወመጠዎሙ በይእቲ ሰዓት ለኵነኔ ውስተ ገሃነም። ወኢሌለየ ሥጋሆሙ ወኢመጠወ ክፍለ እምአባሎሙ አላ መጠዎሙ ለኵነኔ በነፍስ ወበሥጋ። ይቤ ኢዮብ እስከ ማእዜኑ እንከ እከውን ምስለ ዝንቱ ሥጋ ዘቱሱሕ ምስሌየ እንዘ አንተ ትሔድሰኒ ወውርዙትየሂ ይትሔደስ ከመ ንስር። ወኢሳይያስሂ ነቢይ ይቤ ሙታን ይትነሥኡ ወየሐይዉ እለ ውስተ መቃብር ወእለሂ ውስተ ሲኦል እስመ አነ እፈትሖሙ ለእሱራን በኃይል። ወካዕበ ይቤ ኢዮብ ቦኑ ሰብእ ዘሰከበ ኢይትነሣእ ወኢይትመየጥኑ ይርአይ መካኖ። እስመ ትንሣኤ ኢይከውን ኵሎ አሚረ አላ መጠነ ላቲ ትኩን አሐተ ዕለተ። ወከሠታ ለይእቲ ዕለት ወአግሀዳ። ወዳዊትኒ ነቢይ ይቤ ዘኖመሰ ኢይነቅህኑ እንከ። ወካዕበ ይቤ ታወፅእ መንፈሶሙ ወየኀልቁ ወይገብኡ ውስተ መሬቶሙ ወትፌኑ መንፈሰከ ወይትፈጠሩ ወትሔድስ ገጻ ለምድር። እስመ ሥጋት የሐይዉ ውስተ ምድር እስከ ሶበ ይመጽእ እግዚእ። አሜሃ ይጠወም ሰማይ ከመ ክርታስ ወታገብእ ምድር ማኅፀንታ። በከመ ይቤ ዕዝራ ነቢይ ወእምድኅረ ሰቡዕ መዋዕል ይነቅህ ዓለም ዘአልቦ አመ ነቅሀ ወይሴስል ዓለም ዘመዋቲ። ወምድርኒ ታወፊ እለ ሰከቡ ውስቴታ ወመሬትኒ እለ አዕረፉ ውስቴታ ወአብሕርትኒ ወማኅደርኒ ዘተሠይሙ ውስቴቶሙ ነፍሳተ። ወካዕበ ይቤለኒ መልአክ ተሰአላ ለፅንስት እምከመ ተፈጸማ ተስዓቱ አውራኃ እመ ትክል ማሕፀና አጽንዖ ዘተፈጥረ ውስቴታ። ወእቤሎ ኢትክል እግዚኦ። ወይቤለኒ ሲኦልኒ ወአብያተ መንፈሶሙ ለጻድቃን ከመ ማሕፀን እሙንቱ። ወበከመ ትጔጕእ ማሕፀን ለወሊድ በሕማም ከማሁ ምድርኒ ትጔጕእ ታውፅእ ዘውስተ ማሕፀና እለ እምፍጥረተ ዓለም ነበሩ ውስቴታ። ወዮሐንስኒ ረኣዬ ኅቡኣት ይቤ ወእምዝ ርኢኩ መንበረ ዐቢየ ወጸዓዳ ወእምዝ ይነብር ላዕሌሁ ንጉሥ ዐቢይ። ጐዩ እምቅድመ ገጹ ሰማይ ወምድር ወኀጥኡ መካነ። ወእምዝ መጽኡ ኵሎሙ ምዉታን ዐቢይ ወንኡስ ወቆሙ ቅድመ መንበሩ። ወከሠቱ ኵሎ መጻሕፍተ ወለመጽሐፈ ሕይወትሰ እንተ ባሕቲታ ከሠትዋ። ወተኰነኑ እልክቱ ሙታን በከመ ጽሑፍ ውስተ ዝንቱ መጽሐፍ በከመ ገብሩ። አግብአት ባሕርኒ ኵሎ ሙታነ እለ ውስቴታ ወአግብኡ ሲኦል ወሞት ዘኀቤሆሙ ኵሎ ሙታነ ወአግብአት ምድርኒ እለ ሀለዉ ውስቴታ ሙታነ። ወሕዝቅኤልኒ ነቢይ ይቤ መጽአ ላዕሌየ መንፈሰ እግዚአብሔር ወአውፅአኒ መንፈስ ገዳመ ወምልእት ይእቲ አዕፅምተ። ወአኅለፈኒ በዐውዶሙ ወብዙኃን ጥቀ እሙንቱ በገጸ ምድር ወይቡሳን ጥቀ። ወይቤለኒ ኦ ወልደ እጓለ እመሕያው ቦኑ ይትነሥኡ እሉ አዕፅምት። ወእቤሎ ለሊከ ተአምር እግዚኦ። ወይቤለኒ ተነበይ በእንተ እሉ አዕፅምት ወበሎሙ ኦ አዕፅምት ይቡሳን ስምዑ ቃለ እግዚአብሔር። ከመዝ ይቤ እግዚአብሔር እግዚእ ለእሉ አዕፅምት ናሁ አበውእ ውስቴትክሙ መንፈሰ ሕይወት ወተሐይዉ። ወአዐርግ ላዕሌክሙ ሥጋ ወአሠርጽ ላዕሌክሙ ማእሰ ወእወዲ ውስቴትክሙ መንፈሰ ሕይወት ወተሐይዉ ወተአምሩ ከመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር። ወተነበይኩ በከመ አዘዘኒ ወኮነ ቃል ዘከመ ተነበይኩ። ወናሁ ኮነ ድልቅልቅ ወተቃረቡ አዕፅምተ አባል ኀበ አባላቲሆሙ። ወነጸርኩ ላዕሌሆሙ አምትንት ወዐርገ ሥጋ ወሠረጸ ማእስ ላዕሌሆሙ እመልዕልት ወአልቦ ውስቴቶሙ መንፈሰ ሕይወት። ወይቤለኒ ተነበይ በእንተ መንፈሰ ሕይወት ተነበይ ኦ ወልደ እጓለ እመሕያው ወበል እምአርባዕቱ አጽናፍ ምጻእ ወነዓ ኦ መንፈሰ ሕይወት ወንፋሕ ዐውደ እሉ ምዉታን ወየሐይዉ። ወተነበይኩ በከመ አዘዘኒ ወቦአ ውስቴቶሙ መንፈሰ ሕይወት ወሐይዉ ወቆሙ በእገሪሆሙ ሠናየ ጥቀ። ወይቤለኒ ኦ ወልደ እጓለ እመሕያው እሉ አዕፅምት ኵሎሙ ዘቤተ እስራኤል እለ ይብሉ የብሰ አዕፅምቲነ ዘበበነገድነ። ወበእንተዝ ተነበይ ሎሙ ወበሎሙ ከመዝ ይቤ እግዚአብሔር እግዚእ ናሁ አነ እከሥት መቃብሪክሙ ወአዐርገክሙ እምውስተ መቃብሪክሙ ለኵልክሙ አሕዛብ ወአመጽአክሙ ሀገረ እስራኤል ወተአምሩ ከመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር። አመ ከሠትኩ መቃብሪክሙ ወአዕረጉክሙ እምውስተ መቃብሪክሙ ኦ ሕዝብየ ወእወዲ መንፈሰ ሕይወት ውስቴትክሙ ወተሐይዉ ወአነብረክሙ ውስተ ሀገርክሙ ወተአምሩ ከመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር ዘአሰፈውኩ ወገበርኩ። ነጽሩ ኦ አብዳን ተስፋ መድኃኒትነ ወተመየጡ እምዕልወትክሙ ወአእምሩ ከመ ለሊሁ እግዚእነ ኢአዘዘ በቃሉ ወባሕቱ ሶበ አዘዞ ለነቢይ ይትነበይ ሶቤሃ በይእቲ ሰዓት ተንሥኡ አብድንት ከመ ያዑቀነ ትንሣኤሆሙ ለምዉታን። ወሀለዎሙ ለእሉ እለ ተንሥኡ ይሙቱ ዳግመ እስከ አመ ይትነሥኡ። ወበዕለተ ትንሣኤሰ እምድኅረ ይቤ እግዚእ ተንሥኡ ይትነሥኡ ወኢይመውቱ እንከ እስመ ቃለ እግዚአብሔር ኢይበጥል። በከመ ተብህለ በወንጌል ቅዱስ እስመ ይበጽሕ ጊዜሁ ከመ ይስምዕዎ ቃሎ ኵሎሙ እለ ውስተ መቃብር ወይወፅኡ እለ ሠናየ ገብሩ ውስተ ትንሣኤ ዘለሕይወት ወእለሰ እኩየ ገብሩ ውስተ ትንሣኤ ዘለደይን። ወበእንተ ዝንቱ መጽአ እግዚእነ በሥጋ ወአንሥአ ሰብአ ወለሊሁ ሞተ ፈቂዶ ይትነሣእ በሥጋ መዋቲ። ወእምድኅረ ተንሥአ ኢይመውት እንከ። ወእምድኅረ ትንሣኤሁ አርመመ እግዚእነ ወኢይቤ መኑሂ ወኢይቤ ወኢለመኑሂ እምሰብእ ተንሥእ ወፃእ እስከ አመ ይመጽእ ዳግመ ወይቤሎሙ ለኵሎሙ እጓለ እመሕያው ይትነሥኡ እምውታን በዕለተ ትንሣኤ ዘጉባኤ። ነጽር እስመ እምድኅረ ትንሣኤ እምውታን ኢያንሥአ መነሂ በሥጋ እምኵሎሙ እለ ሞቱ ሐዲሰ። ወባሕቱ እምቅድመ ትንሣኤሁ እሙታን አንሥአ ብዙኃነ እምሥጋ ቅዱሳን እለ ሞቱ ቅድመ ወአስተርአዩ ለብዙኃን ወእሉ ቦኡ ምስሌሆሙ ውስተ ሀገር ቅድስት በከመ ጽሑፍ በወንጌል ቅዱስ። ወኢይቤ ክፍል እምአባለ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ተንሥአ አላ ይቤ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ተንሥአ ወአስተርአይዎሙ ለብዙኃን። ወአኮ ካልአት ሥጋት እለ ተንሥኡ አላ እሙንቱ እለ ሞቱ እምጕንዱይ አዝማን ተንሥኡ ወአእመርዎሙ አዝማዲሆሙ። ፈቀደ እግዚአብሔር በዝንቱ ያርኢ እሎንተ ተአምራተ ዕፁባተ ዘከመ ይትከሃል በኀቤሁ። ወአመሂ ሖረ ቤቶ ለመጋቤ ምኵራብ እንተ ዘሞተት ወለቱ ይቤላ ወለትየ ተንሥኢ ወሶቤሃ ተንሥአት ጸኒዖ ዳግመ አባላ ዘተመስወ። ወከማሁ ዓዲ ተንሥአት እንተ ኮነት ትሰክብ ዲበ ዓራት። ወለወልደ መበለት ዘናይን እንዘ ያወፅእዎ ይቅብርዎ ጸዊሮሙ በዓራት አንሥኦ በዕረፍት ሶበ ገሰሰ ዓራቶ ወሶበ አውሥኦ ሎቱ ወሬዛ ተንሥአ። ወዘዕሙቅሰ ፈድፋደ ዘየዐጽብ እምዝንቱ ወያደምም አልባበ ሰብእ እስመ ለአልዓዛር እምድኅረ ኮኖ ሎቱ ረቡዐ መዋዕለ ኢይቤሎ ተንሥእ ወኢገሰሰ መቃብሮ አላ ሶበ ጸርሐ በኃይል እንዘ ይብል አልዓዛር አልዓዛር ነዓ ፃእ አፍአ ወሶቤሃ ተንሥአ ፍጡነ ወወፅአ አፍአ እምውስተ መቃብር። ዘንተ ገብረ እግዚአብሔር ቃል ቅዱስ ከመ ያዕውቀነ ተስፋ ትንሣኤ። እመሰ ትፈቱ ትስማዕ ስምዐ እምኵሎሙ መጻሕፍት ለነሰ የሐጽጸነ ልቡናነ እምዝንቱ በእንተ እበ ራህቡ። እእኅዝ ነገረ አእሚርየ ከመ መድኃኒነ ጽድቅ ውእቱ። ወቦቱ ሰበክነ በዝንቱ ተስፋ ፍጹም ዘሀሎ ለኵሉ። ዘንተ ኢየአምኑ ኢምእመናን ወያሰትትዎ ሙሱናነ ሃይማኖት ወኢይትዌከፍዎ ወይትቃጸብዎ መፍቀርያነ ተውላሰ ከንቱ። እግዚአብሔር አብ ወወልዱ ዋሕድ ኢየሱስ ክርስቶስ ወመንፈሱ ቅዱስ ጰራቅሊጦስ ይፈንዉ ምሕረቶሙ ውስተ አልባበ ጽልሙታነ ልብ ከመ ይብራህ ለአእምሮ ሃይማኖት እንተ ዘቅድስት ሥላሴ ወለጠይቆ ተስፋ መድኃኒትነ እንተ ይእቲ ትንሣኤ ዘጉባኤ። ወእለሰ ኢየአምኑ በዝንቱ አረሚ እሙንቱ ዘርሕቀ እምኔሆሙ መንፈስ ቅዱስ በእንተ ክህደቶሙ። ወይፈርሁ በጽድቅ ወበስምዕ ዘአቅደምነ ወዘተናገርናሆሙ እምነ መጻሕፍት ቅዱሳት። ወፈድፋደሰ አንትሙ ኦ ውሉደ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንተ እግዚአብሔር ጽንዑ በሃይማኖት ርትዕት። እመሰ ትትዌከፍዎ ለመንፈስ ቅዱስ ትትሜሃሩ ሃይማኖተ ወትከውኑ ድልዋነ ትክሥቱ አፉክሙ በቃለ ጽድቅ። ወቀዳሚኒ ኮንክሙ ድልዋነ ትኩኑ አርዳኢሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ኖላዊ ዐቢይ መድኃኔ ነፍሳቲነ ዘሎቱ ስብሐት ምስለ አቡሁ ኄር ወመንፈስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን።